Selanjutnya, kata-kata sambutan dari Keuchik Gampông Abu Budi ataupun yang mewakilinya yang akan disampaikan oleh Teungku Syukran Munsir. Kepada Teungku Syukran Munsir, kami persilahkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لطريقه القويم وفقهنا في دين المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Puja keu Allah, seulaweuet kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin atawa ulama yang mutaakhirin, seuterus kepada ulama yang muktabar. Penghormatan kepada gurée dan rombongan yang ka troh keunoe u teumpat geutanyoe. Penghormatan kepada Geuchik Gampông Abu Budi dan sekitarnya. Penghormatan kepada Teungku Imum. Penghormatan kepada ayahanda rohani geutanyoe sama, Teungku Imum Syik. Penghormatan kepada abu-abu, waled, abi, abati, dan pimpinan-pimpinan dayah ataupun pimpinan balai pengajian nyang na di gampông geutanyoe atawa sekitarnya. Juga penghormatan keupada seuluruh ureuëng syik lôn, baik nyang agam atawa nyang inong, nyang ka beurhadir sama-sama tajak deungoe dakwah nyang akan disampaikan lé gurée. Ureuëng syik lôn nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, lôn dong siat di sinoe kata-kata sambutan mewakili Pak Geuchik, karena Pak Geuchik pih kureueng sehat. Beutateupeue hai ureuëng syik lôn banmandum, suksesnya acara Maulid nyoe dan diteruskan dengan dakwah nyoe, nyoe tak lepas dari kekompakan ureuëng tuha dan ureuëng muda. Sangkira ureuëng tuha nyoe dan ureuëng muda nyoe hana lé beursatu, hana lé kompak, nyoe mungkin acara dakwah nyoe han akan lagée nyoe rupa. Contoh lôn peugah, meunyoe kompak ureuëng tuha dan ureuëng muda, sukses seuluruh acara. Contoh jih hai mak, meuseue lé lakoe geutanyoe hawa geuthat kuah leumak, hawa keu reubong tring teupeuleumak. Geupuwoe teuk reubong tring keunoe u rumoh, geuyue peuleumak bak geutanyoe. Geupuwoe u riek saboh, nyan akan beurhasil jeuet keu kuah leumak. Meunyoe tapeusapat reubong nyang muda dan u nyang tuha, nyan jeuet keu kuah leumak. Jinoe tabalek, tapeusapat tuha ngon tuha. Lé lakoe geutanyoe hawa that keu reubong tring teupeuleumak. Geujak teuk bak lampôh geujak koh uram tring. Geupuwoe teuk u rumoh. Óh lheueh nyan geujak lom gak mita u riek. Geupuwoe teuk u rumoh, geuyue peuleumak bak geutanyoe. Ék tatem peuleumak hai mak? Uram tring ngon u riek geuyue peuleumak. Nyoe hana zé jibakon, tapeusapat tuha ngon tuha. Jinoe tabalek lom, tapeusapat muda ngon muda. Hawa geusigoe nyan kuah leumak. Geujak koh teuk uram tring, geupuwoe rumoh. Óh lheueh nyan gak mita teuk u groh, u groh, geupuwoe teuk rumoh. Geuyue peuleumak bak geutanyoe, ék jeuet keu kuah leumak? Nyan keu bukti keucil mantong han meusapat, meunyoe han sukses acara, han sukses sibeurangkapeue buet, meunyoe tapeusapat tuha ngon tuha, muda ngon muda. Tapi kiban cit beukombinasi antara tuha dan muda baru sukses acara nyoe. Meunyoe tapeusapat tuha ngon tuha malam nyoe, protokol ureuëng tuha, baca Quran ureuëng tuha, seulaweuet ureuëng tuha, kasidah ureuëng tuha, troh bak ceuramah ureuëng tuha. Nyan lôn rasa hana soe deungoe nyan. Nyan panggong kan lagée nyoe geupeugot hai ala tuha tu kan. Jaman awal kan. Geusinteue ya ija sawak aju nyan kan, nyan geuboh ya ija sawak geusinteue-sinteue na. Jilbab-jilbab beukah geusinteue. Nyan meunyoe tapeusapat tuha ngon tuha. Atawa tapeusapat muda ngon muda, aneuëk miet. Nyang protokol aneuëk TK. Beuet aneuëk TK. Baca Quran aneuëk TK. Seulaweuet aneuëk TK, troh bak ceuramah aneuëk TK. Soe keuneuk deungoe? Maka jih beukombinasi antara ureuëng tuha dan aneuëk muda baru sukses nyoe acara. Bak geuchik geucikot bak lôn, teuharu geuh that-that geupeugah. Teuharu geuh that-that lagée nyoe keuadaan mimbar malam nyoe. Karena keukompakan gampông geutanyoe antara ureuëng tuha dan ureuëng... Neujaweueb hai, bék malée deungon teungku. Ureuëng muda, kompak that-that gampông kamoe, teungku. Kemudian hai mi nyang peureulée lôn peugah lom. Geutanyoe nyang ka tameususah payah dari baroe ka tapeusiab keu mulod, óh lheueh nyan bunoe tamé u meulasah taundang jamé, teurus ka tapeugah dakwah, tameulakée bak Allah peue nyang ka geutanyoe korbankan nyoe beuneubalah lé Allah singoh di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Dan keumudian hai mi beutateupu bacut teuk, bék óh tapeugah beugeuteurimong ta amin ubé raya. Beutateupu bacut teuk neupeugah lam kitab tasawuf, ibadah nyoe geuteurimong meuiringan. Salah saboh jih lôn peugah mantong, taat keu Allah, beutaat keu Rasul, baru geuteurimong ibadah nyoe. Sakira lé ureuëng gampông geutanyoe taat that-that keu Allah, seumbahyang limong boh watée, saf paleng keue, tapi hana taat keu Rasulullah, nyoe hana geuteurimong. Meunyoe seumbahyang geutem, meunyoe khauri mulod, nyan ka hana péng geuh, nyan berarti ibadah hana geuteurimong geupeugah lam kitab tasawuf. Ataupun jinoe ureuëng taat that keu Rasulullah, hana taat keu Allah, nyan juga hana geuteurimong. Taat that keu Rasulullah, óh mulod bak lôn teungku sijuta na péng. Nyan keu teungku dakwah jeuet lôn tanggong, pidio jeuet lôn tanggong, son jeuet lôn tanggong. Nyang bék tapakat seumbahyang. Nyoe juga hana geuteurimong. Moga-moga ata nyang ka lôn seubutkan saat nyoe poin jih hana rhoh geutanyoe dalam golongan nyan. Nauzubillah min zalik. Dilikot nibak nyan ulôn cit lôn nyang peureulée lôn tuan sampaikan, nyang na neuba honda, neujaga gunci honda, neujaga honda, nyan meunyoe na keuhilangan di luar tanggong jaweueb panitia maulid. Juga nyang na neuba aneuëk miet, nyoe juga neujaga, bék geutanyoe tanonton dakwah aneuëk miet ka geudeh bak jalan. Nyang riôh tapeuseungab, óh han tem seungab, tacok tagiduek. Ha. Lagée manok saboh geureupôh giduek aneuëk, hana teumaté. Tagiduek, bék riôh. Óh lheueh nyan lom, HP mi, HP abu. Geutanyoe taundang teungku jiôh-jiôh geutayue jak keunoe, tayue ceuramah dikeue geutanyoe. Lé geutanyoe bék tameu'en HP, teungku kureueng seumangat geuh. Meunyoe geukalon ureuëng ka abéh geutikui mandum bak HP, seudangkan teungku nyang paih keuh. Berarti HP untuk siat takeubah ilée, tadeungoe peue nyang gurée peugah eunteuk. Juga dilikot nibak nyan lom, nyang kamoe mohon that-that, bék lé tabeudôh sigohlom teungku geubeudôh. Teungku mantong geupeugah haba, tanyoe taduek tadeungoe, bék lé tabeudôh. Teungku ka lheueh geupeugah bunoe, dum panyang jeuet ju geupeugah ba. Geupeugah ba, ék na ék tadeungoe. Watée ka han ék tadeungoe, ka geutôb. Nya, jadi watée han ék tadeungoe, tayue tôb, bék tameu'en HP. Mungkin hanya nyoe keuh dapat lôn tuan sampaikan. Apabila ada kata yang kasar ataupun meucupe iku, nyan lôn tuan lakée meu'ah, barét that meu'ah. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.